Rü nuxmagü ñaxü̃cüna rü ma ninguxchaü̃ chorü ñacüna vinheta nüxü̃ chaxüxü̃ ñaxü̃cüna. Rü ma nangẽxmare ninguxü̃ ñaxü̃cüna. Rü ma rü nüxü̃ chaxüarecüna. Oxüna wegüega ñaxü̃rücü. Grupo de Louvor Adolescente para Cristo. Cristo, para Cristo. Grupo. Grupo de Louvor Adolescente para Cristo, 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 para Cristo. Oita nana rü yauxcüna ñaã. Grupo de Louvor Adolescente para Cristo, para Cristo, para Cristo. Grupo de Louvor Adolescente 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 para Cristo. Para Cristo, para Cristo. Rü ñaxü̃cüna chorü vinheta nüxü̃ chaxüxü̃cüna, ixtaxü̃tacüna. Chana salvachicüna. MP3. Iga. Assim. Rü ñaxü̃cüna tamoxẽchi ñaxü̃cüna rü ñaxü̃ chorü ira vinhetacüna ñaã pexca̱x ñaxü̃ ñuxre chicunagü ñaxü̃cüna vinheteirogü ñaxü̃cüna tamoxẽchicüna. Inscreva-se no meu canal.